का पाड़ रो। थे मारी नारी में कई कर रहा? या नारी थारी कोनी, सरकारी है। रुको, रुको, मु थानू मां मम्मी ने कहूं, कई कह रहा मने। मम्मी, बाहर के आ तो, काकी कण के कह रहा थाने। वो आई री रे शौकीन, रुक। काय भाभी, थे मारी नारी में कई कर रहा? अरे यार, या थानी नारी थोड़ी है यार, सरकारी है। मम्मी, अबार कीधु ने थाने यो, यो मने पहला भी कीधु तू जाना है। भाभी, ऊपर देखीने बात करो थोड़ी। कई व्यू का जीजी? अरे, का मु न्यू कह रही हूँ, या नारी मारी है, नारी में थे हाथ मत लगाड़ जावे। जीजी, या थानी मारी कई कोनी ने, जो नारी है नी गंदाणी वही गी थी, ज्यादा कचरो फंसी गयो तो मैं साफ करी ने। कचरो फंसी गयो कई नी जाणू मु, आज रे बाद मां नारी में हाथ मत लगाड़ जो थे। का मम्मी, कई वयू? कई नी हुआ, या शौकीन री यार मम्मी लड़या कर रही बे। नारी सरकारी है, पर कुण समझाड़े आना? ओ काकी, नाम ती बोलाइ लीजो। शौकीन नी हूँ, शौकीन भाई बोले। घरे जा रे तू, घरे जा। मम्मी, स्कूल में आनी हगराई ने नानी मुंडी केवे। कई केवे, नानी मुंडी? हाँ, कई वी का मम्मी? कई नी रे, या शौकीन री मम्मी लड़या कर रही। देख मम्मी, आई गया लाइन पे। शौकीन भाई बोले आपणा ने। ए, चुप रे रे, कई बोलियो रे तू, काटी लाकूंगा तने, हाँ। कई बोलियो का रे तू, कसाई है तू जो काटी लाकेगा? का मम्मी, अतरा हाका का कर रही? बाहर क्या रे विशालिया, ये रमेश ओन ये सविती री मम्मी आपड़ा ती लड़ रही। मम्मी, हथियार लईने आऊं कोई? देखियो, हमारा सोरा डायरेक्ट हथियार की बात करे। बा विशाल, तू उत्तो तो करे, था भाई ने मैं पूरी पाल लांगा, है ना? तू माइतर चल जा, नानी ने भी ले जा। हो मम्मी, अबार तो मु जाई रियो, अगर ज्यादा लड़ाई करे नी तो बुलाई लीजे मने। मम्मी, कई तो असुर रुक जाने, पूरी दुनिया नी ले देगा, एक पत्तू नी आले। तू जा रे रमेश, सविता ने भी लई जाजे। मम्मी देख, सोरा डरी जावे, इनके माइतर में लीधा वणा। तू भी माइतर जा, अबे मु लड़ूंगा। मम्मी, अगर ज्यादा के करे मन बुलाई जे तू। हो, बुलाई लूंगा, अबार जा तू। चुप रे वो तू करम खोली, ज्यादा बोल मत। वेंडा हरकी, हर केर ती लड़ाया कर लेने। कई बोल रही हो तू? अबे देख, तू मारा सोरान बुलाई दो है नी, जा बहुत बड़ो दंगो भैया, गाम रे अगरा मना कई जागा न्या। तू जावो, सोरा रो डर नी दूसरी किने वताड़ दे, मने मत वता। वताड़ू थने जताड़ू, थार एकले ते पूरी पड़ेंगा। देखो जीजी, सही सलामत घरे जाणू है नी तो सल जाओ बारती, फिर बाद में जावागा। अरे चुप रहो भाभी, थे घणो बोल रहा हो। अरे कई बोल रहा है, नारी थानी वेजू पे तो। वा निकल लो घराड़ी। हाँ, मु तो जाई दी, मैं लड़ाई कई करूँ, हम लागे। का मम्मी, कई वही तू अटे बा? कई नी रे, तू जा घर में हुई जा।